जल्दी आओ दादा, जल्दी आओ। का करे लागी? रहि गई हुआँ, बैठ गई हुआँ, जल्दी आओ। नमस्ते जीजी, नमस्ते। खुश रहो फुलमती बहिनी, खुश रहो, खुश रहो। ये हमार जीजी, आज कइसे हमरे घरे ऊपर आइ परिउ? आज सूरज तो पच्छू से ना निकली आवा? कइसे चली आई जीजी जल्दी आज हमरे किहाँ? ये हमार बहिनी, का करी, हम आए रहन कपड़ा प्रेस करावे, वैसे चली आएन। हम कहेन लाओ मिल लेई जीजी से ना, कपड़ा प्रेस कराई ली, हम जाई थे कहूँ। का करी जीजी, तहार एक निरहू भैया है, नाहीं कि लावे ठू 100-200 के प्रेस ले आई, नाहीं लावत है। दूसरे दूसरे घरे हमें दौड़ के जाए पड़ा थै प्रेस करावे। अब का करी, दौड़ी आवे पड़ा हमें प्रेस करावे, नाहीं तो वहू नाहीं बनी। अब प्रेस कराए बिना कामे ना चली, का करी। आइ गयो का भा जीजी, आओ बैठो, बैठो। अब हम प्रेस करी थे, एक्कै छिन म प्रेस कर देबै, बैठो। अरे घर तो बहिनी बहुत अच्छा से बनाई लिहू दादा, बहुत स्टैंडर्ड घर बनवाई लिहू। ई जमीनिया में का लगवाई लिहू? बहुत सरका थै तहार तो घरा। कौन चीज लगवाई हू जीजी, हमें बताई दियो। बहुत सरकत है, बहुत चमक है तोरे घरा में, यहाँ तो बहुत अच्छा लागत है। मैं तो ई घरा मना करता, यही घर में हमहूँ रही, का करी लेकिन हम। जीजी, जमीनिया में लागे टाइल्स, टाइल्स लागे जीजी, टाइल्स। यही मारे सरकत है, यही मारे चमकत है। टाइल्स बहुत अच्छा लागत है, टाइल्स वाला देखो जीजी कौन मेर है। अरे बहिनी, हम पढ़े लिखे नाई हन, ई कुल का हुआ टाइल्स टील्स? ई कुल हम कब्बो देखबे नहीं किहन कब्बो जमाना में, यहाँ तो का जानी ई कुल टाइल्स पैल्स का हुआ। हाँ जीजी, बैठो, बैठो, हम आई थन, चाय तोरे कती चाय नाश्ता ले आई। देखी का है, इंतजाम करी, चाय नाश्ता बनाए के लाई थन जीजी, बैठो। बड़ी बढ़िया घर बनाई लिही दादा, कितना अच्छा घर बनाई लिही दादा। ई तो अइसन घर हम सपना में नाहीं सोचे रही, अइसन घर, कतना बढ़िया घर बनाए ही दादा, का कही। एक हमार झिंकू बप्पा हुआ है, एक हमार झिंकू बप्पा अइसन मेर का है कि एक ठू घर नाहीं नीक से बनवाई पावत है। सबका घर देखे देखे ललचाई ललचाई हम रही थे, लेकिन हमरे किहाँ कब्बो घर दुआर ना बनी अइसन। कब्बो टाइल्स पाइल्स हमरे घर मा लागी? कब्बो ना लागी। वाह रे झिंकू बप्पा वाह, हमें ललचवाई ललचवाई खूब राखो झिंकू बप्पा। हम दूसरे देख देख के तड़प तड़प के रही थे झिंकू बप्पा। गद्दवा कतना गुलगुल है दादा, ई कौन गद्दा होई? तो हम गद्दा कब्बो नाई देखे रहन गद्दा। ई कहाँ से आवा है गद्दा दादा? कतना बढ़िया गद्दा, गुलगुल गुलगुल। फुलमतिया के तो किस्मत बहुत बढ़िया रहा, बहुत चमक गवा, ओकर किस्मत तो बहुत अच्छा रहा। भगवान बहुत ओकरे किस्मत में बहुत अच्छा लिखे रहे, इतना अच्छा किस्मत पाइस फुलमतिया कि का कही। ई का होय दादा? ए, वहाँ तो बिलई बिल है। ला हथवा डाल के देखी तो कि अंदरवा का है। बिलई बिल कुल बना है। कौन चीज होय, बिलई बिल बना है? अरे मोरी मैया, ई तो झटका मारत है दादा, ई कौन चीज होय दादा? झटक दिहिस हम्मै तो पकड़ के दादा। एमा हथवा डाली तैसे झटक झटक कर दी दादा। रे दादा, झन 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 हमारा तो होता। बाप रे, ई का होय दादा? कौन चीज होय झन झन? हम तो वैसे डराई थे दादा, हम तो देखी थे का होय। वो झनझनाए होई, जानो कौनो चीज वैसे होई, झनझनाए दिहिस होई, कुछ लाग गा होई तो तब झनझनाए दिहिस। मटका जिज्जी भला डराई है। हम मटका होई, डराए वाली नाहीं होई। अब्बै डाली थे, फिर देखी तो का होत है। अब की झनझनाई तो देखब कि ई होई कि दूसर कुछ होई झनझना थै। अरे मोरे भैया, ई तो चपक ली दादा हम्मे। अब का होई दादा? अब हम्मे के छोड़ाई दादा? अब तो हम मर जाबे। अरे दादा, ई तो चपक दी, बाप रे, अब तो चपके है दादा, हम्मे छोड़ता ही नाहीं दादा। अब का करी हम? अब हम केका बलाई दादा? अरे दादा, कोई छुड़ाओ, हम्मे छुड़ाओ। अब चपके है दादा, हम्मे चपक ली रे, बाप रे। अब नहीं जानत रही का होई, करंट होई कि का होई दादा। अरे दादा, हम्मे के छोड़ाई? अब तो हम मर जाबे रे दादा, अब तो हम मर जा। फुलमतिया रे, ए फुलमतिया, जल्दी आ, जल्दी आ फुलमतिया, हम्मे छोड़ा फुलमतिया, चपका है रे, हम्मे चपका है, जल्दी आ रे फुलमतिया, जल्दी दौड़। दौड़ फुलमतिया। का जीजी, के हो दादा? कौन चपके है दादा, तुका के चपका है दादा? अरे जीजी, बताओ जीजी, के हो चपके है? अरे जीजी, कहाँ है? ये हमार जीजी, तू हुआँ कैसे लटक गई दादा? हाय रे हमार मैया, तू बिजलिया में लटक गई दादा। अब केका बलाई दादा? घरा कोई हइयो नाई है, ऐसा ही हम कैसे छोड़ाई दादा? ए भतार काटी, देखत नाई, हम्मै करंट लाग है। देखतिस खड़ी होई के, छोड़ाई नाई पावतिस हम्मै? जल्दी छोड़ाए। आ छोड़ाओ, जल्दी छोड़ाओ। हाँ जीजी, हाँ रुको, छोड़ाई थे, छोड़ाई थे जीजी, रुक जा। अरे जीजी, हमको चपक ली जीजी करंट, अब का करी? अब का बताई दादा जीजी? अब केका बलाई जीजी? अब दादा, हम दूनों जन का करंट चपक ली दादा, अब के छोड़ाई दादा? कोई ना है घरा। अब तो दूनों जनी हम मर जाब। अब तो खुनवा चूस ली, अब तो दूनों जन का खुनवा चूस ली जीजी। का करी जीजी? अब केका बलाई जीजी, बताओ हम्मै। ए फुलमतिया, का चिल्लाथिस रे? काहे चिल्लाथिस? का भवा तोका? काहे चिल्लाथिस? देखत नाहीं, हमें दू जन का करंट लाग है, चपकी हिन। चिल्लाथिउ, आइके छोड़ा नाहीं पावा थिउ। ओकर करंट काटो, बतिया बुताओ फट से ना, हम छुटी, पिलकवा निकालो जी, जल्दी से। हम तोरे तना मरबे लागिन का रे? तुका सुका पीछे बाजी हम, तुका सुका छोड़ाई, बस हमहूँ लटक जाए, चपक रह जाए, तब हम का करबे दादा? हे दीदी, तुका करंट लगा कैसे दादा? हम जैसे रहन तैसे भागेन हुआँ से ना। भागते भागेन, रुके नाहीं। जिज्जी, कैसे लगा करंट जिज्जी? बताओ कैसे लगा जिज्जी? अब कैसे छुटी हो जिज्जी? अब कैसे छुटी? अब तो तुका चपकाई लिस जिज्जी, चपक गई, का करी हम? हे ललकी, जल्दी छोड़ा, पकड़, जल्दी छोड़ा हम्मै ललकी, जल्दी छोड़ा। हे ललका दीदी, चलो छोड़ावा जाए, चलो जल्दी से छोड़ावा जाए। हाय रे मोरे मैया, हाय रे मैया, देखो हमहूँ लगे चपक गेन दादा। अब का करी दादा? अब के बचाई दादा? छोड़ाओ हम्मै दादा, छोड़ाओ। हाय रे दादा, मैं मर जाबे दादा। हे भगवान, कोई छोड़ाओ दादा। ए बुढ़िया, बुढ़िया, टुढ़िया रे, ओ टुढ़िया, जल्दी आओ, छोड़ाओ रे। ताकत का हिस खड़ी होइ के? बहुत तकैया बनत हिस, छोड़ाई नाहीं पावत हिस, ताकत हिस बुढ़िया। अरे बुढ़िया, बोल। मर गेन, मर गेन, आज हम मर गेन दादा, मर गेन, मर गेन। अब के छोड़ाई दादा? मर गेन हम। ये बुढ़िया ताकत है कुल मिली खड़ी होई के दादा, हमें छोड़ाओ नाहीं। ये कुल चाहत है कि मरि जाए, छुट्टी मिल जाए। ये कुल एकरे जहर में ये कुल लाग है कि मरि जाए, छुट्टी मिल जाए। हाँ, तोका छोड़ावे आई, बस हमहूँ मर जाए नाहीं। तुका छोड़ावे जाए, बस हमहूँ चपक ले जाए। हम चपकाई ले हम हो गई। हाँ, यही चाहत है तू बूढ़ा, यही चाहत है तू।